Salmu 27 di Davidiu. U Signore hè a mio luce è u mio salvamentu. Di quale avariu timore? U Signore hè a furtezza di a mio vita. Di quale avariu paura? Quand'elli s'avanzanu versu mè, quelli chì facenu u male, per manghjassi a mio carne, sò elli, i mio avversarii è i mio nimici, chì inciampanu è cascanu. Sì un'armata accampassi contru à mè, u mio core ùn avaria timore. S'ella scuppiassi una guerra contr'à mè, ancu in isse cundizioni sariu pienu di fiducia. Dumandu à u Signore una cosa, chì bramu daveru: vulariu stà tutta a mio vita in la casa di u Signore, per cuntimplà a magnificenza di u Signore è per ammirà u so tempiu. Chì mi prutigiarà in lu so tabernaculu à u ghjornu di a disgrazia, mi piattarà à l'ascosu di a so tenda, mi stabilisciarà nant'à un iscogliu. È digià u mio capu s'innalza sopra i mio nimici chì mi circondanu. Uffraraghju sacrifizii in la so tenda, sacrifizii d'azzioni di grazie, cantaraghju, celebraraghju u Signore. Signore, stammi à sente, t'invucheghju, aghji pietà di mè è esaudiscimi. U mio core dice da parte toia: circate a mio faccia. Cercu a to faccia, o Signore, ùn mi piattà a to faccia, ùn rispinghje cun collera u to servitore. Sì u mio succorsu, ùn mi lascià, ùn m'abbandunà, Diu di u mio salvamentu. Sì babbu è mamma m'abbandunassinu, u Signore mi racugliaria. Signore, insegnami a to via, cunducimi in lu stradellu di a rettitudine à causa di i mio nimici. Ùn mi mette in manu à i mio avversarii, chì s'alzanu contr'à mè falzi tistimoni, è ghjente chì ùn respira cà viulenza. O s'e ùn fussi sicuru di vede a buntà di u Signore nant'à a terra di i vivi! Spera in lu Signore, furtificheghjati è chì u to core s'assodi, spera in lu Signore.